Chapter mar 6. Nyo bino bedo i sa ma nyichwo id jo chako ono kwom fwang pa paj bende san onywol ri jo nyir, ni wod pa Were jo neno nyir pa nyichwo, ni id jo ng'on. Nyo jo limo bwong' wok i nyiri no je ma id jo tieko yero. Nyo Were owacho, Jo paran kila kisa lwenyo gi nyach, ropir go bende obedo reng. To fod ndelo pere je la bedo oro 120. Ido nitie jo amb i paj i ndelo no. Nyo bende sano gino tieko rumo, i sa ma wod pa Were id jo bino iye bong nyiri pa nyichwo. Nyo jo nyuolo nyithindho rijo, jino won amolokere nyichwo manun, mowok chon, nyichwo manigi jil. Nyo Were oneno ni kako pa nyach ido nigi lom i paj, kodi ni kis sop pa paro pa chuny pere ido medere i recho kende. Nyo gino ochacho Jat ni go timo nyach kuom paj, bende gino okeyo go i chuny pere. Nyo Jat owacho, Ala nyieko nyach matieko fieno wuok i fwang pa paj ama, nyach kod ogwang kod gima dhomo kod winyo matie koi. Ropir anigi chach ni atimo jo. To Noa amonwang'o nom i wang' pa Jat. Me arime pa Noa, Noa ido bedo nyach jarei bende obedo janywer i rime pere. Bende Noa owuotho gi Were. Nyo Noa onyuolo wuod adek, Shem, Ham kod Jafeth. Nyo paj ido nigi kwem i wang' Were bende paj ido tieko pong' gi nweny. Nyo Were ong'iyo kuom paj, nyo neni, ido nigi kwem, ropir reng je ido tieko kwemo dhoyo pere kuom paj. Nyo Were owacho ri Noa, Chowe pa reng je nyaka obino i wang' an. Ropir paj opong' gi nweny i ji. Nyo neni, akidho nyieko jo gi paj. Timi op wuok i yien gofa. Ila timo kisika i op bende ila umo iye kod wuoko gi um. Bende me anosh mere ma ila timo. Boro pa op la bedo chubatha 300. Guf mere la bedo chubatha 50. Nyo julo mere la bedo chubatha 30. Ila timo disa ri op bende i chubatha 1 ama ila chowo malo. Bende ila kito thigo pa op i dien mere sano nigi got ma piny, mar ariyo kod mar adek ama ila timo. Bende neni, an wuon an akidho kelo foth pa pi kuom paj, onyieki reng je kamiye nitie yue ma nigi kwo wuok i yu piny paw. Nyo kis gimoro matie i paj latho. To gi in ama ala gweto kovena paran, bende ila bino iye i op, in kod wuod perin kod bwong' perin kod bwong' pa wuod perin gi in. Nyo wuok i kis gima kwo wuok i reng je, ariyo wuok i kis nger, ama ila kelo iye i op, ni ikani jo sano jo nigi kwo gi in, jo la bedo ma nyach kod ma nyako. I winyo machale, kod wuok i dhoki machale, wuok i kis thuol matie i paj sano chale, ariyo wuok i kis nger ama la bino bong' in, ni ikani jo sano jo nigi kwo. Bende kwany wuok i kis chemo ma ichamo. Nyo ila jolo chemo no bong' in, nyo chemo no ama la bedo chemo ri in kod ri jo. Noa nyo otimo ameno sano lu kis gimoro je ma Were otito rigo, ameno apaka go otimo.